Швымш бзита зымгӏвагьи. Ашӏыцраква рубрика апны йагӏвсыз амчыбыжь ауацӏа абазаква хӏбзазара апны йаъаз агӏаншараква швхӏырдыритӏ. Йцӏыхъвахауа амчыбыжь ауацӏа щардагӏвы злачважваз ауыс зыншатӏ. Уаз Мурат Нухӏ йпа Къарча-Черкес Республика ахъади аправительстви радминистрация дунашвачпагӏвта дахъадыргылтӏ. Ареспублика апны акъральыгӏва ъанатӏаква рхъгалрала йгӏауахвырквын ари пщбахауата йырпхьадзитӏ. Ужвы йъагӏадзаз абазакӏгьи ауи гьйымкӏысызтӏ. Уаз Мурат хӏгвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвахӏвитӏ. Абазаква ужвыгьи гӏатгаракӏ гӏахӏыдахӏвтӏ ари амчыбыжь. Гвымлокт апны гектар 30 гӏазцӏакӏуа адгьыл штакӏ зчӏвызара атахъу амакӏырахан судла йалдыргун. Апхъала ауи багьанада Учкекен абзазагӏвкӏ йыман. Ужвы ауи Гвым кыт йазцӏагӏадырпахтӏ. Ари ауыс дацхърагӏатӏ акыт ръазыгӏальаматраква асуд апны йазхчуз Алашара адкӏылара аюрист Куртаев Махмуд. 4-5 мзы руацӏа Малоабазинск анышвынтари амажгьыти акӏвыршара ахъаз ахчаква азыркӏкӏуан. Ари ауыс апны йапхъахауата Алашара афонд алшараква гӏадрысабаптӏ. Йаргьи абар агвара ахъазла йатахъыз ахча йайхӏата ахча азыркӏкӏын, ауи апкъыгӏваква йатахъыз зымгӏва рхвгӏан агвара дыргылуа йалагатӏ. Агвара акыт абзазагӏвчва дара ркъарула йдыргылитӏ. Къазма йахъазымкӏва рхьарта кытквагьи рпроектква алырхын, ауат рыхъаз ахча гӏаталуа афонд йалагатӏ. Псыжв кыт рахча шгӏадрысабапуаш лырххьатӏ. Араъа воркаут парк хӏва йызпхьауа дыргылырныс щаквдыргылтӏ. Акыт рсчет сом зкь 30 айхӏа гӏаталхьатӏ. Дасузлакӏгьи ари ауыс йкъару алайцӏара йзылшуштӏ. Алашара жвлара адкӏылара згӏвадарала ахъвшара гӏаджвыквцӏарала 2-3 мзы цӏуата саби пшка зму йгьи саби дзауаш йазпшуа ахӏвссаква рыхъазла семинарква акӏвшитӏ. Йызкьазуз анйара Гвым кыт ачымазагӏвтара апны йадыргалтӏ. Йауа ухӏварыквын ашӏагӏагӏв лбжьагажваква анчва шӏаква ракӏвымкӏва ауат йрыхьпшуа айъазагӏвчва рыхъазлагьи сабапра рылапӏ. Арат амшква абаза кытква рпхӏвыс советква райззара акӏвшатӏ. Ауаъа ахӏвссаква радкӏылараква йгӏаргванхауа абаза хъвмарракви культура амши рпны уыста йырхуш йаквчважватӏ. Йшцӏасхаз апшта ахӏвсса джьгарква арат агвыргъьахъвква апны абаза рызкъква ргӏарбараква адыргалитӏ, ахъвмарраква йрылу дырчитӏ. Йалачважватӏ айззара апны апхӏвысква радкӏылара йырцауа Абабара апроект. Ауи апкъ йтата йагӏвсыз асквш быжь-тгӏачвакӏ шӏыцта йгӏаншатӏ. Ари асквш ахвмызкӏ руацӏа ауат ужвыгьи тгӏачва шӏыцкӏ гӏаншатӏ. Асквш 1956 агӏан Джыр Хӏамиди Эгьдзы Назири унашва зхъарцӏуз агвып йдрыхӏазырыз аурышв-абаза ажвар йгӏванхауа адуней йгӏаквылтӏ. Ажвар гӏацӏищтара 62 сквшы цӏитӏ. Ауищтара абаза бызшвала агӏвыщара йтшапсахтӏ, йаргьи ага 3000 йнадзауата йгӏацӏрыщтызгьи уахьчӏва йгӏауачвахьатӏ. Ауаса уахьчӏва йаннанаркӏыта ауи хӏкыткви апхьартакви рбиблиотекакви рпны йаъазлуштӏ. Йахьчӏва йакӏвшаз апрезентация апны ажвар атираж айхӏара ауат йрызыршатӏ. ХӏYouTube канал апны тшгӏацӏажвгӏв, ахъахьы йану ауадгьына апны шваквхӏарквын, видео шӏыц кӏара тахӏцӏарыквын ахабар зны йнашвадзалуштӏ. Бзила, абзираква швымазтӏ.